Panolti, ni Atlachinolotl Pakilistli niman niixkopinal ijkitini. Xinechpojpolui tla amo kuali ninauatlajtoua. San nimomachtiani niman ninomachtijtika nauatlajtoli. Nikneki nimechititis se nekuatlapacholoni uan najua onikijkit. Inin nonekuatlapacholoni tlen onikijkit kipia se kuautli uan patlantika. Onikijkit inin ika chikueyi tlapaltin: chichiltik, kapostik, xoxoktik, istak, teokuitlaltik, chokolaltik, chopauak niman kostik. Inin nekuatlapacholoni kamilauak kualtsin niman nechyolpaktia. In nekuatlapacholoni itoka Totlajtol techpatlantis kenin kuautli. Nimechilis tlen ika inin onikijkuilo. Axkan miek tlakamej pinauaj ijkuak tlajtouaj nauatlajtoli. In tlakamej tlen amo kimatij itech in maseualtlajtolmej, teuetskiliaj: inin amo kuali, nechkualantia. Najua amo nikneki ijkon ma nochiua. Najua nikneki xiyolpaktia motlajtoltsin. Yej ika onikijkit inin. Nikneki motlajtol ma patlani kenin kuautli. Tlasokamatij panpa enkitakej notepostlamauisol. Tla itlaj enkinekij ennechtlajtoltiskej, xinechtlajtoltikan. Tlasokamatij, timoitaskej.